ད་དེ་རིང་འདི་ཨ་ནི་དྷརྨ་ས་ལ་རྟེན་གཞི་བྱས་པའི་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལྟ་གྲུབ་བསྟི་གནས་ཁང་གིས་རེ་སྐུལ་གནང་བ་ནང་བཞིན་གྱི་ད་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ཨ་ནི་ལྟ་གྲུབ་ཐོག་ལ་ཡང་ཕད་ཙི་བཤད་རོགས་གྱིས་ཞེས་སུ་གསུང་གི་འདུག་བྱས་ཙང་དེ་ཡིན་དུས་ང་རས་གང་ཐུབ་ཐུབ་ཞུ་ཡས་འདུག་བྱས་ནི་ཡིན། ད་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་ལ་མཁྱེན་གསལ་ནང་བཞིན་རེད། འཚེ་མེད་ཞི་བ་ཟེར་ཡ་གཅིག་དང་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལྟ་གྲུབ་འདི་ཨ་ནི་ང་རང་ཚོ་ཚང་མས་ཕ་གིའི་གཅིག་གུས་བཀུར་ཞུ་ཡ་དང་བརྩི་བཀུར་ཞུ་ཡ། ཨ་ནི་སྤྱི་བོའི་གཙུག་ཏུ་བཀུར། རེད་བ། འདི་འདྲ་ཅིག་ད་དུ་ཕྱིན་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲས་ཀྱི་ལྟ་གྲུབ་དེ་ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་ལོ་རྒྱུས་ཐོག་ནས་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ད་སྔོན་རྒྱ་གར་ལ་ཡ་རེད་བ། ཨ་ནི་ལོ་ངོ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོའི་རིང་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ལྟ་གྲུབ་དེ་ད་ཡོད་བསྡད་པ་གཅིག་དང་། ཡོད་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་ཆོས་ག་སོགས་ད་རྒྱ་གར་ནང་ལ་ཡང་སྔོན་མ་ད་ལྟ་གྲུབ་རིགས་མ་འདྲ་བ་རེད་བ། གཅིག་ཕ་གིའི་ཕྱི་ནང་གི་རིགས་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། དེ་ལས་གཞི་རྩའི་ལྟ་གྲུབ་རེད་པ་དེ་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལྟ་བ་དེ་ཨ་ནི་གཞི་ལ་བཞག་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ཉམས་ལེན་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་གཅིག་ཕ་གིའི་ ག་སོགས་ལྟ་བའི་ཐོག་ནས་འདོད་ཕྱོགས་གཅིག་ག་སོགས་ཕྲན་བུ་ཕྲན་བུ་གྲུབ་མཐའི་ཐོག་ནས་མ་འདྲ་མ་འདྲ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། དེ་ལས་ཡིན་ནའི་ཨ་ནི་ཕན་ཚུན་གུས་བརྩི་ཡོང་ཐུབ་ཡ། དེའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་འཆམ་མཐུན་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་གཅིག་ག་ཟེར་དགོས་རེད་ད། གྲུབ་མཐའ་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། དེ་ལས་ཨ་ནི་ཞི་བདེ་བག་ཕེབས་ཀྱི་ཐོག་ནས་གནས་ཐུབ་ཡ་དེ་གཞི་རྩ་གཙོ་བོ་དེ་ད་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལྟ་གྲུབ་དེ་ཉམས་ལེན་ཡོད་པ་ཅིག་དང་དེའི་གོ་རྟོགས་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཡོད་པའི་གི་ད་རྟགས་གསལ་པོ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཆགས་ཀྱི་འདུག་བསམ་པ་རེད་འདུག་གསུང་གི་འདུག་ལྷག་དོན་དུ་ཡང་ཨ་ནི་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཐུབ་པའི་དབང་པོས་ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་ད་རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་ལ་ཡ་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་རིམ་པ་ལ་སོགས་ པ་མང་པོ་ཞིག་འདུག་བསྐོར་གནང་འདུག་བྱུང་ཡོད་རེད། དེ་འདྲའི་སྐབས་ལ་ཡིན་ནའི་ཡང་གཅིག་ཕ་གིའི་གཞི་རྩའི་ལྟ་གྲུབ་དེ་ཨ་ནི་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལྟ་བ་དེ་དཔེ་རྩལ་དུ་བཏོན་ནས་རེད་བ། ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་སྟོན་པ་ཐུབ་པའི་དབང་པོ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་མཚན་གསོལ་ཚུལ་རིགས་མ་འདྲ་བ་མང་པོ་ཡོད་པའི་ནང་ནས་ཨ་ནི་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལམ་སྟོན་ཆེན་མོ་ཟེར་བྱས་ནས་ཕ་གིའི་ཡང་ཕ་གིའི་གཟེངས་སུ་བསྟོད་པའི་ཐོག་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་མཚན་གསོལ་ཡག་གི་ ད་ཆ་ཤས་འདུག་ཟེར་ནས་ཡོད་བསྡད་པ་ཡིན་པ་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལྟ་གྲུབ་དེ་གཅིག་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ང་རང་ཚོའི་ཨ་ནི་ཆོས་ཕྱོགས་གཅིག་པོ་ཙམ་མ་ཡིན་པས་རེད་བ། ཆོས་དང་འཇིག་རྟེན་གཉིས་ཀ་གི་ཐོག་ལ་ཡ་གཅིག་ཕ་གིའི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་གནས་སྟངས་གཅིག་ཐོག་ནས་ཡིན་ནའི་རེད། མི་རིགས་ཀྱི་གནས་སྟངས་གཅིག་ཐོག་ནས་ཡིན་ནའི་རེད། གཅིག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་གཅིག་ཐོག་ནས་ཡིན་ནའི་རེད། གཅིག་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཕ་གིའི་རང་འཁྲིའི་མཐའ་སྲུང་རུ་མང་པོ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ག་དུས་ཡིན་ནའི་དགོས་མཁོ་ཡོད་པ་ཅིག་དང་། ལྟ་གྲུབ་འདི་གཞི་ལ་བཞག་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་ཆོས་འདོད་ན་མ་འདོད་ནའི་རེད། རེད་བ། ཆོས་ཁས་བླངས་ན་མ་བླངས་ནའི་རེད། རེད་བ། ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ལྟ་གྲུབ་ཁས་བླངས་ན་མ་བླངས་ནའི་རེད། གང་ལྟར་ལྟ་གྲུབ་འདི་ཡོད་པའི་གཞུག་གུ་འདི་ལ་ཡ་ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་སྤྱི་ཚོགས་ཁོ་རང་ཞི་བདེ་ལྷིང་འཇགས་ཅིག་དང་། དེ་ཡང་མ་ཚད་པའི་ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་ང་རང་ཚོའི་གཅིག་འཆམ་མཐུན་ཐོག་ནས་གནས་ཐུབ་ཡ་དེ་ད་ལྟ་གྲུབ་དེ་དཔེ་མེད་ནས་མེད་དུ་མི་རུང་བ་ཅིག་དང་རེད་བ། ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་གཅིག་ཞེ་དྲག་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ང་ཚོའི་ལོ་རྒྱུས་ནང་དུ་ཕར་གཟིགས་པ་ཡིན་ན་གཅིག་ཕ་གིའི་འཁྲུག་ལོང་རེད་བ། དམག་འཁྲུག་ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་གསོད་རེས་བཏང་ཡ་དེ་འདྲའི་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། དེ་འདྲས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཅིག་ཕྲན་བུ་ཕྲན་བུ་གི་ཕ་གིའི་ད་ཅིག་དོན་དག་སྒྲུབ་ཐུབ་པ་ཅིག་དེ་ཡོང་ད་ཡོང་གི་རེད། དེ་ལས་ཡིན་ནའི་ཕུགས་ལྟེ་བ་འདྲ་པོ་དེ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་མ་དགའ་བ་དང་ཨ་ནི་ཕན་ཚུན་ཅིག་ཕ་གིའི་ད་ཅིག་ཞེ་དྲག་གི་ཕ་གིའི་ང་རྒྱལ་གཞན་ཕམ་དགྲ་འདུལ་གཉེན་སྐྱོང་དེ་འདྲས་ཀྱི་གནས་སྟངས་མང་པོ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་དུས་ཨ་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་ཁོ་རང་ལ་ཡ་འཁྲུག་བསྡད་གནས་སྟངས་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ང་རང་ཚོ་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལྟ་གྲུབ་འདི་ད་སྤྱི་ཚོགས་གནས་སྟངས་ག་འདྲ་ཅིག་གི་ཐོག་ལ་ཡིན་ནའི་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་བསམ་པ་རེ་བྱུང་གི་འདུག་ད་འཚེ་མེད་ཞི་བའི་ལྟ་གྲུབ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་ང་རང་ཚོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཅིག་ཕ་གིའི་གསོད་རེས་བཏང་ཡ་དང་ཅིག་རེད་བ། དེ་འདྲས་ཀྱི་ངེས་པར་དུ་སྤྱི་བཏང་ད་དེ་ད་འཚེ་བའི་བྱ་བ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་སྤོང་བ་དེ་ལ་ད་འཚེ་བ་ག་ཟེར་དགོས་རེད། དེ་སྤོང་ཐུབ་ན་ད་འཚེ་བ་སྤོང་ཐུབ་པ་བྱུང་གི་ཡོད་རེད། དེ་ལས་དེ་གཅིག་པོ་གཅིག་ལ་ཡ་ཨ་ནི་འཚེ་བ་ཟེར་ནས་གོ་ཐུབ་ཀྱི་མི་འདུག་འཚེ་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ཕ་གིའི་ང་རང་ཚོ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་ཐོག་ནས་འཚེ་བའི་ཨ་ནི་ད་ག་ཟེར་དགོས་རེད་ཕ་གིའི་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ལུས་ཀྱི་ཐོག་ནས་བྱས་པ་ཡིན་ན་ད་ད་ལྟ་གོང་དུ་ཞུས་ཞུས་རེད། སྲོག་གཅོད་པ། མ་བྱིན་པར་ལེན་པ། མི་གཙང་བ་སྤྱོད་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲས་ད་གཞི་ལ་ཞུགས་པ་ཡིན་ན་ད་འཚེ་བའི་བྱ་བ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་ནང་བཞིན་ངག་གི་སྒོ་ནས་ད་རྫུན་ཕྲ་མ་ཚིག་རྩུབ་ངག་འཁྱལ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲས་ཅིག་ཕར་བཤད་པ་ཡིན་ན་ད་ཨ་ནི་འཚེ་བའི་བྱ་བ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེའི་ནང་ནས་ད་ལུས་ངག་གཉིས་ཀྱི་ཕ་གིའི་ཀུན་སྤྱོད་དེ་འདྲས་ཅིག་མ་སྟོན་པ་ཡིན་ནའི་ཨ་ནི་ཡིད་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཕ་གིའི་བརྣབ་སེམས་གནོད་སེམས་ལོག་ལྟ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་ག་ཟེར་དགོས་རེད་བསམ་པ་བཅངས་ཡོད་ན་ཨ་ནི་ཅིག་ཕ་གིའི་ངག་འཇམ་པོ་ཅིག་དང་ཚིག་སྙན་པོ་བཤད་པ་ཡིན་ནའི་ཕུགས་སེམས་གཏིང་དེ་ལ་ཡ་ཅིག་ཕ་གིའི་བསམ་པ་ངན་པ་ཅིག་ཀུན་ནས་བསླངས་ནས་ ཨ་ནི་ལས་འགུལ་དུ་མ་སོང་ནས་བྱ་བ་ཅིག་ལ་ཞུགས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་དེ་འཚེ་བ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། མདོར་ན་ང་རང་ཚོ་ལུས་ངག་གཉིས་ཀྱི་སྟངས་འཛིན་གཙོ་བོ་བྱེད་མཁན་དེ་སེམས་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་ཡིན་དུས་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཅིག་དགོས་ཡ་དེ་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། བསམ་པ་བཟང་པོ་ཅིག་ཀུན་ནས་བསླངས་ནས་དེ་ནི་ཕ་གིའི་གཞན་ལ་ཚིག་འཇམ་པོ་བཤད་པ་ཡིན་ནའི་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གཞན་ལ་གུས་པ་བྱས་པ་ཡིན་ནའི་རེད། འོ་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཅིག་ཕ་གིའི་ལུས་ངག་གི་ཨ་ནི་རྣམ་འགྱུར་ག་འདྲས་ཤིག་ཐོན་པ་ཡིན་ནའི་ད་དེ་འཚེ་བ་མེད་པའི་ཨ་ནི་ག་ཟེར་དགོས་རེད་ད་ལྟ་གྲུབ་ཡོད་པ་ཅིག་ད་བྱས་ཏེ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ང་རང་ཚོས་ད་མདོར་ན། འཚེ་བ་སྤོང་བ་ཟེར་ཡ་དེ་མི་དགེ་བཅུ་སྤོང་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་རེད་བ། ཨ་ནི་བས་ཡག་པོ་ཞིག་སྲུང་དགོས་ཡ་དེ་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲས་ཞིག་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཅིག་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་ཟེར་ཡ་དང་ལྷག་དོན་དུ་ང་རང་ཚོའི་ཨ་ལི་དོན་དག་ཆུང་ས་ཅིག་ཐོག་ནས་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ཁྱིམ་ཚང་ཅིག་ནང་ལ་ཡིན་ནའི་འཆམ་མཐུན་དང་ཨ་ནི་ཅིག་ཕ་གིའི་ད་ག་ རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཕན་ཚུན་བསམ་ཤེས་ཐུབ་པ་དེ་ད་དེ་འདྲའི་ཞིག་ཐོག་ནས་ཡོང་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ཚང་མ་ལོ་དགོངས་པ་བཅངས་དགོས་ཡ་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག་ད་དེ་ནས་རྒྱ་ཆེ་ས་ཅིག་ནས་ཡང་གནས་ཚུལ་གཞན་པ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཞུས་པ་ཡིན་ནའི་ང་རང་ཚོ་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ལ་ཡ་ད་ཅིག་ཕ་གིའི་ ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ཞི་བདེ་བག་ཕེབས་དང་ཡག་པོ་ཅིག་གནས་ཐུབ་ཡ་དེ་ང་ཚོ་ཁོར་ཡུག་དང་འབྲེལ་བ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། རེད་བ། བྱས་ཙང་དེ་རིང་ཁ་སང་དུས་ཚོད་ལ་ཡ་ད་ཁོར་ཡུག་ལ་ཉམས་ཉེས་ཆེན་པོ་ཞིག་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཁོར་ཡུག་ལ་ཉམས་ཉེས་ཆེན་པོ་འགྲོ་བསྡད་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ཅིག་ཕ་གིའི་ང་རང་ཚོའི་ཅིག་འདོད་རྔམ་རེད་བ། འདོད་རྔམ་རེད་བ། ལྷག་དོན་དུ་ད་ཅིག་ཕ་གིའི་ཅིག་བཟོ་གྲྭ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་ཕ་གིའི་མཚོན་ཆ་དང་དེ་འདྲས་ཀྱི་གནས་སྟངས་མང་པོ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་རེད་བ། ཨ་ནི་ཅིག་ཁོར་ཡུག་ལ་ཉམས་ཆག་ཕྱིན། དེ་ཡི་རྐྱེན་པས་ཨ་ནི་རང་བཞིན་འབྱུང་བའི་འཁྲུག་གི་ད་གནོད་འཚེ་ཨ་ནི་ཆུ་ལོག་དང་ས་ཡོམ་དང་ལྷགས་པ་དང་མེ་དང་དེ་འདྲས་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་འདུག་བ། དེ་ཡི་རྐྱེན་པས་ད་དེ་རིང་ཁ་སང་ཨ་ནི་ཁ་སང་འཛམ་བུ་གླིང་ཁྱོན་ཡོངས་ལ་ཡ་ད་འཛམ་གླིང་ཚ་དྲོད་ཡར་འཕེལ་བྱས་ནས་ཨ་ནི་global warming ཟེར་བྱས་ནས་དབྱིན་ཇིའི་སྐད་ནང་ལ་ཡ་འོ་ད་དེ་འདྲས་བྱས་ནས་ད་གང་ལྟར་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཞིག་འཕྲད་བསྡད་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་དེ་ཨ་ནི་ང་རང་ཚོའི་འདོད་རྔམ་རེད་པ། ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གི་འཛམ་བུ་གླིང་གི་གཅིག་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ཕྱི་དངོས་པོའི་ཡར་རྒྱས་གཙོ་བོ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་ངོས་འཛིན་བྱས་མ་གཏོགས་གཅིག་གི་ཨ་ནི་དེ་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། བྱས་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་གཞན་གྱི་གཅིག་ཕ་གི་ཁོར་ཡུག་དང་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཐོག་ལ་ཡ་ད་ཕར་ཡལ་བར་དོར་གྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ད་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཞིག་འཕྲད་བསྡད་པ་ཆགས་ཡོང་གི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་ ཨ་ནི་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་དེ་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་བྱ་བ་ལ་ཞུགས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་འཚེ་བའི་བྱ་བ་ལ་ཞུགས་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཆགས་པར་ངོས་འཛིན་བྱེད་དགོས་ཀྱི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་དེ་ན་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ང་རང་ཚོ་བས་ཁོར་ཡུག་གཅེས་སྤྲས་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ཁོར་ཡུག་ཡག་པོ་ཅིག་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་རང་གཞན་ཚང་མ་ལོག་བདེ་པོ་ཡོང་གི་རེད། རང་གཞན་ཚང་མ་ལོག་བདེ་པོ་ཅིག་དང་རེད་བ། ལུས་བདེ་པོ་ཅིག་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་སེམས་བདེ་པོ་ཡོང་གི་རེད། སེམས་སྐྱིད་པ་ཅིག་དང་ལུས་བདེ་པོ་ཅིག་བྱུང་བ་ཡིན་ན་མི་ཚེ་སྐྱིད་པོ་ཅིག་སྐྱེལ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ཆོས་པ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཡིན་ནའི་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ལུས་ཁམས་དང་ཨ་ནི་སེམས་བདེ་པོ་ཡོང་དགོས་ཡ་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ཆོས་ཁས་མ་བླངས་པའི་དབང་དུ་བྱས་པ་ཡིན་ནའི་ཨ་ནི་ང་རང་ཚོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ལུས་སེམས་གཉིས་ཀ་དེ་ཐང་པོ་ཡོང་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲས་ཡོང་ཐུབ་པ་དེ་རྩ་བ་རྩ་བ་དེ་ད་འཚེ་བ་མེད་པའི་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ལྟ་གྲུབ་ངོས་ལེན་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་གཅིག་ཕ་གིའི་རྟག་ཏུ་འཚེ་བ་སྤོང་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ཡོང་དགོས་ཀྱི་ཡོད་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་འདི་ཚང་མ་ལོག་འདི་ཐོག་ལ་ཡ་ཐུགས་ཁུར་བཞེས་རོགས་གྱིས་ཞེས་གསལ་འདེབས་ཞུ་ཡ་ཡིན། དེ་གཅིག་བྱས་ཨ་ནི་ད་ང་རང་ཚོའི་བོད་ཨ་ནི་ལྕགས་གླང་ཨ་ནི་ད་གནམ་ལོ་གསར་ཚེས་ཧ་ཤོག་རེད། ད་ཕ་གིའི་དགའ་སྟོན་ད་ཉེ་བ་ཡིན་པ་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་ལོ་གསར་པ་འདི་ལ་ཡ་ཨ་ནི་གཞིས་བྱེས་གཉིས་སུ་འཁོད་པའི་ཨ་ནི་བོད་རིགས་ཨ་ནི་སེར་སྐྱ་ཕོ་མོ་རྒན་གཞོན་ཚང་མ་ལོག་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ལོ་གསར་པའི་དགའ་སྟོན་ལ་ཡ་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་གཅིག་དང་། ལོ་གསར་པ་འདི་ནང་ལ་ཡ་ད་གཅིག་ཕ་གིའི་ཡངས་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ཀུན་ཏུ་དམག་འཁྲུག་མུ་གེ་མི་འབྱུང་བ་དང་། ཨ་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་ཞི་བདེ་ལ་གནས་ཐུབ་ཡ། ཨ་ནི་བོད་རང་དབང་གི་བདེན་པའི་བདེ་སྐྱིད་ཉི་མ་ཨ་ནི་མགྱོགས་ནས་མྱུར་དུ་ཤར་ཐུབ་ཡ། ལྷག་དོན་དུ་ད་བོད་རིགས་སྤྱིར་འཛམ་གླིང་སྤྱི་དང་ལྷག་པོའི་ལྷག་དོན་དུ་ཨ་ནི་གཞིས་བྱེས་གཉིས་སུ་འཁོད་པའི་བོད་རིགས་ཡོངས་ཀྱི་ད་ མགོན་སྐྱབས་དཔུང་གཉེན་བླ་ན་མ་མཆིས་པ་ཨ་ནི་སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་དབང་དོན་གྱི་བདག་པོ་ཨ་ནི་སྐུ་ཚེ་བའི་མཛད་འཕྲིན་ཕྱོགས་བཅུར་རྒྱས་པ། ཐུགས་དགོངས་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པ་དང་། ཨ་ནི་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཡི་དེ་ནི་ཕ་གིའི་གཅིག་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་དང་མཐུན་པའི་ཨ་ནི་བོད་ལ་ཡ་ཨ་ནི་རང་དབང་བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་ཉི་མ་མགྱོགས་ནས་མྱུར་དུ་འཆར་ཐུབ་པ་ཅིག་ཡོང་ཐུབ་ཡ་ཚང་མ་ལོག་ཐུགས་སྨོན་གནང་རོགས་ཞུ་ཡ་ཅིག་དང་། ང་རང་ཡིན་ནའི་གང་ཐུབ་ཐུབ་ཕ་གིའི་སྨོན་ལམ་ཞུ་གི་ཡིན། དེ་དང་ཆབས་ཅིག་ཏུ་ད་འཆར་ལོའི་ད་ལོ་སྔོན་མ་དེ་ལ་ཡ་ད་ང་རང་ཚོ་གཅིག་ཕ་གིའི་འཛམ་བུ་གླིང་སྤྱི་ཡོངས་ཁོ་ར་ལ་ཡ་ཏོག་དབྱིབས་ནད་རིམས་ཀྱི་རྐྱེན་པས་ད་གོད་ཆག་ཆེན་པོ་ཞིག་བྱུང་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་གཅིག་ཕ་གིའི་དེ་རིང་ཁ་སང་ད་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ནས་གཅིག་སྔོན་འགོག་གི་ད་སྨན་དང་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་ད་ཐོན་དང་ཐོན་བཞིན་འདུག་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་ཚོ་ཡིན་ནའི་གཅིག་ཕར་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཅིག་ཡོང་ཐུབ་པའི་གཅིག་དང་། དེའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། འཛམ་བུ་གླིང་ལ་ཡང་ནད་རིམས་ཚང་མ་ཕར་ཞི་བྱས་ནས། ཡང་སྔར་བཞིན་དུ་ཕ་གིའི་ང་རང་ཚོའི་ཨ་ནི་ཆོས་དང་འཇིག་རྟེན་གྱི་བྱ་བ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཞུགས་ཐུབ་ཡ་ཅིག་ཨ་ནི་ཕ་གིའི་ཚང་མ་ལོག་ཐུགས་སྨོན་གནང་རོགས་ཅེས་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།